Itaco, ṯacü nixĩ cuega cü? Metawena, metawena rü baipütana, metawena rü baipütana nixĩ chauega. Cuxü̃ ngẽãẽxü̃chi e̱xna cü, ega chaucüma nixĩ. Notürü ngẽxtarü busa cuxü̃? Tagua, tagua ngẽxre chaxusa ta, marü toguexü̃chi ta chixĩ. Tüxtürü manchuxü̃ quichaicü. Arü maisaxü̃, ĩnüe sapaxü̃chigu. Ṯacü, ṯacü chacuchiexü̃? Wesa chona pai wüxi cana pa duturu. Chona pai, sagu na paigü. Ṯacü niguexchi quixĩ? Aica uaitagüxü̃ chixĩ, naca chixĩxü̃chi ñacha. Cuxãra e̱xna cuãcü? Ega chaxãra ñacha. Ngẽxü̃ chigüexchi rü nanguiera pa daa. Ma cuxãtecarücü? Ãtesai tawa isaã. Compromiso chaĩxü̃ i ñaa yatüxü̃. Wüxna cana ãmaxsaxü̃ wüxi taca ĩxgu wüxi. Ṯacü changetexü̃chica wüxi cana, na chanayaxu ta ñaa yatüxü̃ marü. Egu ñuxãxü̃ ta pega piügüxü̃cü. Cana cüchi wüxichiãcü, noxü̃ nachügütagu tata, chiücucü. Pecadu cana taxügüxü̃ wüxi. Cuxrü taco cuyatü, tãũ ngẽxü̃ taco. Tau. Taura chayatü isaã. Cuxca̱x berü chayatüxü̃. Ngexü̃ ṯacü chixĩ wüxi. Na tau mayuxre marü wüxi yatü chagurü idau i. Marü wüxi rü naxũ, yigü ta chicuriagü wüxi marü.